जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो, आप मन के स्वागत हवे नया ब्लॉग के साथ। आशा करता हूँ कि आप मन स्वस्थ हो, मस्त हो। मोर ना संगवारी हो तबियत खराब रहिस हे ते थोड़ा ना अभी ठीक लगिस, लेकिन गला के आवाज भी ना पहली जैसे ना ठीक नहीं, अभी भी ना खरखरा धरे तैसे लगथे, मतलब बैठे असन लगथे, गला आवाज क्लियर नहीं आथे। अउ ए मा देख ना संगवारी, दोनों के कैसे पाहे रे, राम ए मोर लक्ष्मण। राम और एक जन लक्ष्मण। ए राम है, ए लक्ष्मण है, लेकिन उल्टा पाहों मैं। हाँ, राम एती होना रहिसे, लक्ष्मण ला एती होना रहिसे। बहुत परेशान करथे दोनों लइका मन संगवारी हो, पापा पापा वाला हरे एकदम, पा ना पापा पा ना ऐसे कहिके। तो संगवारी हो, ए ना नया मोबाइल में ना मोर फर्स्ट व्लॉग हरे, तो कमेंट करके बताहू कि मतलब एकर क्वालिटी कैसे है, ऐसे कि मतलब ठीक आत कि नहीं आत तेला। अउ ना हमर यहाँ अउ कुछ दूसरा चीज ले हन संगवारी हो नया। चलो मैं आप मन ला दिखात हूँ बैक कैमरा से। आ ना तो, तुमन नहीं आव साथ में मोर? चलव ना तो कपाट ला बंद कर दे, खुले रहा। चला। तो ए दे संगवारी हो, एला ले। आ गा ना। दादा जाथे का काम में? हाँ? ओ दे दादा, ओ दे, आ ना। चला। संगवारी हो, भाव्या है ना, ओकर दादा खेत जाथे त मैं कपाट लगा के आथंव, मंगइया है ऐसे कि कहाथे। अउ ए हरे संगवारी हो हमर घर के, चल दे दादा हरे। हाँ, अब तें घर में चल जा, सूत अब। जा घर सोए बर। ए संगवारी हो, ए हरे फ्रिज। हमर घर के नवा फ्रिज है संगवारी। जा ना त ओ कर खड़े होके बताबे, ए कर खड़े बता। ले बता, मैं धरे हूँ, हैं? संगवारी हो, ये हमर घर के नया फ्रिज सैमसंग के संगवारी हो, 4 स्टार डबल डोर हरे संगवारी हो, एला काली लाहन हमन हा। वैसे तो संगवारी हो, ये हा हमर मन के लिए तो नया हरे, बट ये ना संगवारी हो, हमन एला सेकंड हैंड खरीदे हवन, है ना। तो एकर लुक वाइज देख लो संगवारी हो, कैसे तेला, अउ अतना मतलब हम कतना में खरीदना रहिस एला, कमेंट करके जरूर बताओ। मैं खोल के भी दिखात हूँ आप मन ला। सैमसंग के हरे दे। ए ज्यादा यूज नहीं है संगवारी हो, मस्त है मतलब। ये सैमसंग के, हाँ। 4 स्टार और ए बीच में ते का हरे करिया करिया? खोल दे ये वाला। ये डिजिटल डिस्प्ले हरे। एमे ना कतना सेंटीग्रेड चलना है ना, ओला दिखाए है, कतना पावर कूलिंग चलत हे। और ये देख तो संगवारी हो, ऊपर के फ्रीजर हरे हा, ए दे, एमे लइका मन के लिए दे आइस बर्फ जमाए। जमाए बर अलग-अलग खंड में दे हे, ए दे गड्ढा वाला, ए दे। ए दे संगवारी हो, और एकर नीचे वाला दिखात हूँ मैं, हट तो बेटी। त तुंहर घर तो छोटे वाला है का, मतलब हमर घर, त एला काबर ले हो? एला ना, मतलब देख, माँ ह ना एकदम अपन सब्जी लाथे, हाँ। तो वो ना छोटे फ्रिज भर जाथे, वहू सैमसंग के हरे 190 लीटर के। हाँ। तो पूरा सब्जी ला अब हमन एमे शिफ्ट करबो, और जो ओ वाला जो फ्रिज है ना, ओला हमन संगवारी इन फ्यूचर कभी भविष्य में दुकान खोलबो तो वहाँ ओला ना रखबो, और एला घर यूज में ना लेबो, ओकर लिए हरे। चल, अब बंद कर दे। पता है, देख, तीन-चार दिन ले ना संगवारी हो, एकदम बदरी रहिस, आज एकदम घाम करे है, दिखत रहा दे। मौसम ह एकदम घाम करे है, कहाँ है सूर्य देवता ह? नहीं दिखा। इधर आँखी में पड़त हे। ओहा दे चमकत संगवारी हो, तीन-चार दिन एकदम बादल करे रहिस, आज ना घाम करे हवे। उद्घाटन आज शाम को होही। आज शाम कन। चल तो बस स्टैंड जाबो का? नव्या, मोबाइल धरे धरे घुमा दे बिटिया। दाई दाई, मोबाइल रे। दे ना रे रानी रे। नहीं रे कहाथे। तो चल संगवारी, हमन बस स्टैंड जाथन, कुछ कुछ सामान लेना है, लेवाए नहीं है, तो ही ले जाथन। तो आप मन कंटिन्यू ब्लॉग में बने रहा। आराम से, आराम से। का बोलूं? संगवारी हो, अभी ना शाम के 3 बजत हे, मतलब दोपहर भी मान ले भाई या शाम भी मान ले, अब ना हमर घर 3 बजे चाय बना देथे ना दीदी। ए दे चाय तोस खाहूँ कथे संगवारी हो, तो ये सो उठथे ना 2 बजे, 2:30 बजे, 3 बजे, मतलब 3, 3:30 बजे तक चाय बनना हमर घर जरूरी है। ए जी, तो चाय मारे। आओ। हाँ। काबर रोवत हे नव्या? आवत हे, आवत हे, नहीं रो, नहीं रो। देख कैसे रिसा, धूप आगे। पूरा डरा के आवत हे संगवारी हो मोर करा। और देख तो कौन कौन बैठे, देख तो, ओदे, ओदे। लइका मन खेलत हवय, ओदे दाई बैठे हवय, ओदे। ए दे। ओ मन वहाँ देख खेलत हे एकदम। यही वाला खेलत, कुकुर के पीला जमे हे पाछू में, वही जगा खेलत हवंय बइठ के भाव्या मन ह। देखो संगवारी, हमर घर का बनत हवे। कहाँ पर हे, वहाँ के? काय रोटी चितकबरा चितकबरा दिखत हे। एती गोठिया न गा, एती देख के। अंगाकर रोटी है, अंगाकर। एला पान रोटी तक कथे का? पान रोटी अलग आथे, जे पत्ता, हाँ, अंडा पत्ता और परसा पत्ता, वोमें थोपथे नहीं। हाँ। और हमर पापा के दाई याने हमन के दादी बनाए। अभी भी बनाथे कई डहान, मतलब बस्तर साइड अइसने बनाथे, पान पत्ता में बांध देथे रस्सी करके, और रस्सी करके नहीं बांध के और बनाथे। तो बन गे। बनाथव दे, मैं हेरे ला जात हूँ। काला जाथे? टमाटर चटनी में खाबे नहीं संगवारी हो, गजब के लगथे, एक नंबर बवाल। तो मैं नहाए के तैयारी करत हूँ संगवारी हो, मोर पानी गरम हो चुके हे। ए दे, उतारे बर पड़ही मोला। एदे करा ना संगवारी हो, एदे झुलना बांधे हन ना, त एला ना का बोलथे कि एदे जगह मन ला खाली करिस हे। ए जगह सोफा रहिस ना संगवारी हो, जगह तेला ए जगह लाहन एदे, और ये बॉक्स जो रहिस ना वो ए जगह रहिस हे, ओला ए साइड लाहन, और ये कुर्सी मन ह ए साइड हे, दो ठन सोफा ले तरफ जमाए संगवारी हो। जा नहा ना, माँ खेत जाही। हाँ, नहात हों, नहात हों। पानी उतारत हे, पानी ह। 7:30 बजे लइका मन धरबे तब तो माँ नहाही। एदे और ये झुलना के मारे संगवारी हो। तो चलो संगवारी हो, नहा वहा के ना फ्रेश व्रेश होके मिलथों, है ना। तो ब्लॉग में बने रहो संगवारी हो, कंटिन्यू। फाइनली संगवारी हो, का बोलथे कि नहा वहा डलेन हमन ह, और देखो, ठंड के मौसम में करके ना हमन ह अभी छत में चढ़े हावन, कपड़ा लइका मन कपड़ा वपड़ा पहिनत हवे। हमन खाना ना अभी खा डलेन संगवारी हो। देखो एमन का करत, मैं आप मन ला दिखात हूँ। ये देखो संगवारी हो, काजर पाउडर चलत हवे इकर मन के, भाव्या रेडी हो चुके हे। और ये दे खाना वाना हो गे हवे ये जगह। अभी अदिति के पारी चलत हे, अदिति तैयार होत हे, काजर पाउडर करवावत हवे अभी। अउ नव्या भी नहाए नहीं है। तें नहा डरेस का? तें नहा डरेस? और देखो संगवारी, सब डहन धान पान सब न मिंजावत इंजावत हवे अभी ये दे। तो आज के ब्लॉग में अतने ही संगवारी हो, फिर मिलबो कल नया ब्लॉग के साथ में। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।